Djavadjavay tusa kadjamadjaman na maka itjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipuray a sulatan, imaza i tua 9 kayan, imaza i tua 11 karan patje 22 karan. 希伯來書9章11節到22節。Ljakua tucu sevalit anga ti Kilisitu, a namasan tjaljavuluvulungan anga tua parakaljai, tua patjara namapasusu anga a nanguanguaq. Au nasemazua anga i tua tjananguanguaq saka tjaparavac anan a tapau, a inika cinaucau a masengseng, a inika nasepaljavak uta taicu a inati a i kacauan. Au inika mavan a djamuq nua iyu katua aljak na luang. Mavan a pinedjamuqan sa pacay nimadju, a sinisazua i tua tjaljatupalisian a kinitalj sakamaya sa acuvungi anga a semupasaliw a patje mamiling. Azua sinan palisi a kinacavacavan na caucau, nu liklikan tua zua djamuq nua iyu katua uqaljay a luang, kata zua uvalj nua linama a vavayan a luang, nianga ka sinan palisi timadju, uri namacingki anga a kinacavacavan. Au ki siayanga azua djamuq ni Kilisitu, saka inika tjapupiculanan taicu. Au pinapupiculan timadju nua patje mamiling a vavak, sa pagaugavan timadju tua Cemas, tu neka angata nu sikapuapualj. Pai, azua djamuq nimadju makaya remaurau tua tja varung, sa tje pasecacadjai tazua tja sikudan a neka nu patarevan, sa tje pakipusengsengani tua na valjualjut a Cemas. Manasika ti Kilisitu na masan ru padjadjaludjalung tusa vaquan a sinipaqeqeces, ayatua izua za na macay tua sika supasalivan nazua pinasalivan tua tjaisangas a sinipaqeces. Au manasika azua marka pinili, uri temavelak anga tua sinikiqeces a uri patje mamiling a manguaqan. Aicu a vinecikan tua inadju a kai nuaya, inika nanguaq nu inika izua sinika na seminalu tu namacay anga azua a namadju a tua kai a caucau. Aicu a vinecikan tua inadju a kai, nu macay anga azua caucau, ki mapasusu anga, nu valjualjut anan azua caucau, inianan ka uri masusu. Pai, manasika, nuka azua tjaisangas a sinipaqeces, sinadjamuqan a penenetj, sa neka izuanga a susu. Au ti Musi sikilaing tua pinenetj a kakudan, sa pasemalavan a pazazekatj a penuljat tua sikataqaljan a mapuljat. Sana alalap tua djamuq nua aljak na luang katua iyu, sa alap tua zaljum, katua qudjidjilj a quvalj na iyu, katua usup a cemel, sa paliklikan tuazua vinecikan tua kakudan, katua taqaljaqaljan a mapuljat. Sa qivu a maya tucu, azua nu sinipaqeces katua Cemas, sinipazazekatj tjanumun nua Cemas tu nu pasusuan. Au, aicu a djamuq mavan a uri nu sikasalu tua nu sinipaqeces aya. Au, sa aya tua zua i a paliklik tua djamuq azua kakadihayan a tapaw katua zua sidihadihay a nanemanemanga. Nu tja sikilain tua pinenetj a kakudan, sinidjamuqan a cimingki a nanemanemanga a penuljat. Pai, nu inika na pedjamuq, inika uri sipazekatj a pasalisaliw. Kipagaugaw ti Yisu a masa tja pasalisaliw, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 生命之約 aya. 生命之約。耶穌用自己的生命成為贖罪祭，使人潔淨，用自己的血來取代牲畜的血，流自己的血替所有人贖罪。 耶穌這樣犧牲生命，與上帝立約，新約是獨一無二的，是用動物的血贖罪所無法比擬的。因此，基督徒每一次恭守聖餐時，都應該再審視耶穌親自設立聖餐之目的， 是要信靠他的人能藉此紀念他在十字架上獻自己為祭，流出寶血的救贖恩典。耶穌所付出的代價，成為上帝與人和好的生命之約。 人只要願意相信、依靠耶穌，便可洗淨罪惡，與上帝建立新的關係。藉著守聖餐，領受主耶穌的身體和寶血，紀念他的受死，喚起我們再思他捨身救贖的意義，重溫他在歷史上的救贖， 並盼望他再來。外在的儀禮是要幫助我們持續的紀念救贖，並反省我們與上帝的關係是否又被罪惡隔離，以致褻瀆耶穌的救恩。我們當確信，耶穌的血是要淨化我們的良心，除掉我們的腐敗行為，使我們得以侍奉永活的上帝。正如保羅在哥林多前書11章所教導，任何不按規矩、不用敬虔的心吃主的餅、 喝主的杯，就是冒犯主的身體和主的血了。每個人必須先審查自己，然後吃喝，因為人若不分辨是主的身體，他的吃喝就是定自己的罪了。 願我們以戒慎戰兢的態度來恭守聖餐，在每一日生活中持守信心與聖潔的行為，直到主再來。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj sinipasemalaw tjanuitjen. Sa tucu a sinan qapulu a kai imaza i tua 15 karan. Manasika ti Kilistu na masan rupadjadjaludjalung tusa vaquan a sinipaqeces, ayatua izua za na macay tua sika supasalivan nuazua pinasalivan tua tjaisangas a sinipaqeces. Au manasika azua mareka piniliq uri temavelak anga tua sinikiqeces a uri patjemamiling a manguaqan, aicu kai nua Cemas. Saka titjen nakuya nu ika tjen a kipapaulingaw a kipaseqetjan i tjaiyaw tua Cemas, nu nakipapaulingaw anga itjen, nu nakipasusu itjen tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas, mana uri gemaugaw itjen tua patjemamiling a manguaqan. Siayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka tucu mavan a tja sisan siki. Nakuya nu ika tjen a gemalju a kinemnem. Aicu a titjen nu nakipalaing itjen, nu namasalu itjen tua Cemas, nu nakipaparangez itjen tua tja Cemas a ti Yisu Kilistu. Makaya remauraw tua tja pasaliw, sa izua nanguanguaq a tja pacacapilj katua tja Kama i tjalivavaw. Saka masizua tua aicu a namatucu a tja kipaqenetj tua sisan siki tjayaw, a gemaugaw tua djamuq tua kicavacavan nua tja Cemas tjayaw, sa tja kipaqenetj tua mana pinacayan ni Yesu Kiristu masan tjitjen a tja pasaliwsaliw. Nakuya nu ika tjen a kigalju a kinemenem tua mana pinaseqeljingan ni Yesu Kiristu tjanuitjen. Saka macucucucu tjen a pasusu tua kakudan a gemaugaw tua kicavacavan, gemaugaw tua djamuq. Siayaya, uri namakaya tjen a namacingki tjaiqayaw tua Cemas. Ayatua aicu a djamuq ni Yesu Kiristu, makaya remauraw tua tja varung tua tja kinemenem, semaulapu tua nakuyakuya a tja sikudan, saka namakaya tjen a na sedjalep a kisekaulj tua aicu a valjualjut a tja Kama i tjalivavaw. Saka tjitjen nakuya nu tja kipaupaulingaw tua tja kiniqayavan tua tja Cemas. Nu pasaliwsaliw tjen, nu ika tjen a pasususu tua pana pazazekatj nua tja Cemas, sa tja gemaugaw tua mana kicacavan ni Yesu Kiristu, azua pasaliw azua namatazua, tja pasaliw azua, nitjen a pasaliw azua. Saka tjitjen, lja tjen a na kicingki tjaiqayaw tua Cemas, saka lja tjen a napenaseqetjan, saka namakaya tjen a na pazangal tua mana kisiki, kiqecec tjaiqayaw tua Cemas tu namakaya tjen a na penaseqetjan, saka namakaya tjen a na mapazangal tua aicu a sisan siki tjayaw, nakuya ljemikayan, nakuya a semaneka, nakuya penatelengan tua aicu a tja sisan siki, lja tjen a na kipapaulingaw. Sa tja kicingki, sa tja kisupasaliw tjaiqayaw tua Cemas, aicu a tja pinaqeces tua tja Cemas tjaiqayaw, mavan a pinacayan ni Yesu Kiristu, mana tja sikamakayanga mevaquan, saka namakaya tjen a namacingki, saka namakayanga masupasaliw, saka tjitjen tucu a qadaw mavan a tja sisan siki, lja tjen a na masizua tua tja namapaseqetjan a kisupasaliw, saka tja namakaya tjen a na gemaugaw tua mana sinirauraw tjanuitjen, a sinipaseqeljing nua Cemas tjanuitjen, saka lja tjen a na tja kaljava sa tja inuli, kipaparangez tua Cemas, lja tjen a na palalautanga a na kipasusu tua mana pazazekatj nua tja Cemas tua sipatjizananga ni Yesu tua zua qadaw, aya ken a pasemalaw, saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 外在的宗教禮儀加上敬虔的心，能幫助人持守生命之約。Sinai tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljui a kinemenem, lja tjen a na gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 恩典滿滿的主耶穌，感謝你以自己的生命贖回世人的生命，與我們締結生命之約。我願信靠你，一生跟隨你。 奉主耶穌基督的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a miseljaseljang, semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Lja tja pinaqenetj, sa tja pasusuin, saka namakaya tjen a na palalautanga masizua tua tja saluan tua namacingki a tja sikudan, saka namakaya namakapalaing tua varung nua Cemas, aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Sa nu izua inika namaljenguaq a ku sinipasemalaw, a ku siniqivuan tua kinacalisianan, lja mun a pazekatjanga mapuljat. Saka lja tjen a na paqenetj tucu a qadaw mana pintjan tua sisan siki, lja tjen a na pasusu, sa tja namakaya gemaugaw tua mana uri sipakamanguaq, sipamanguaq nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, saka maljimalji, lja tjen a na suljivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。